Adon, alors. Adon èl vint a monté. Alors le vent a monté. Èdôrmu, endormi. L'ome s'a èdôrmu dins l' fauteuy. L'homme s'est endormi dans le fauteuil. Adouciner, calmer. Èle a seû l'adouciner. Elle a su le calmer. Advenu, arrivé. Il èst advenu ç' qu'il aveut dit. Il est arrivé ce qu'il avait dit. Advèrti, avertir. Il a advèrti èl mêsse dè scole. Il a averti l'instituteur. Aèri, aérer. I faut aèri l' pièce dè d'vant. Il faut aérer la pièce de devant. Èfarfouyî, désorienté. Èl gamin èst èfarfouyî. Le gamin est désorienté. Afêre, affaire. Mins qué drole d'afêre ! Mais quelle drôle d'affaire ! Aflachi, abattu. Il èst aflachi pa s' boutâdje. Il est abattu par son travail. Èfonci, enfoncé. L'ome a èfonci lès piquèts. L'homme a enfoncé les piquets.